Walinin i tɣiwant Imi Lmayes afeni wat takabart n tsentut Muḥemmed wis Semmus n umyawas s tɣiwant ad afad gis ibḍu tmyust tafganit i lfayt n 800 n tuja. Lliɣ tga tɣiwant ad n Imi Lmayes tafrkat tamezwarut n tmazzalt ad tafganit ɣ liqlim n Trudant lli ittiwẓlay s usifsus ɣ tastasin i imezdaɣen n tisgwin n idrar. Lliɣ d-yuzen mikk ad lmɛawna, iṣfar-d mikk ad lxir, ad t-isserbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ntta ula wid ɣid nniwalan, nekni han tamazirt-nneɣ ɣa ntkerfaṣ, han ur illi uɣaras, ar ittilewt fell-i unẓar. Laḥ mani ɣa nttaf awal, iɣarasen han ur llin. Ad ten-isserbeḥ Ṛebbi, lajna ad ten-isserbeḥ Ṛebbi, ula ɣid nniwalan. Ula ntta taṣit ur Ṛebbi ɣ laɛmer. الناس كلهم راهم استافدوا. Han medden sfayaden kullu-ten ɣ tmyust ad. Da nsnimmir bahra jalalat ugellid. نشكروا سيدنا. Da s tufawt n lawamir ifawnin n jalalat ugellid as ittiwqṣad ad sersen tikyab d ad ili lazem i yinamuren ittiwḍerran s udfel d usemmiḍ iceddan, as ittufka tmyust ad i lfayt n 20 n uḍwar ɣ tɣiwant ad. نحن في جماعة إيميل مايس. 800 n tuja lli sfayadnin ɣ tmazzalt ad ɣid ɣ tɣiwant Imi Lmayes. Da tmyust ad tafganit ilin gis tiɣawsiwin n tiram d iɛban. Imma ɣ lɛamala kullu-tt rad sfayadent 3000 n tuja ɣ tmazzalt ad, imma ɣ tɣiwant ad rad sfayaden 20 n uḍwar. اللي غيستافدوا من هذه المساعدات الإنسانية. Ma n zun tamazzalt ad tafganit a sfayaden gis imezdaɣen n tɣiwanin ad tigug ad unayn afad ad tɣama tamazzalt ad tamatart d lḥerṣ d leɛnayt asbed iẓli jayt ugellid i inamuren aɣinna ɣ llan. Nsul din ɣ inɣmisen n tmazirt nnex ad d unna zdin d tfellaḥt ag iɛlem lwzir n tfellaḥt.